Ơ, lah ueh Kôranh Brah hơi, nau rih ma hơi. Ta nĕ dŭt sô nhih tê si hơi, tu nâng hơi lah nau ji bơ lah. Ê gĭt ơ nau pa rôh tŭng ma dơn ndia lah, tŭng hŏt ndia klăk hơi pa. Yơh nau pa rih, nau pa met hên cha a pa ueh nau pa rih pa. Tĭng geh, tĭng sa, tĭng geh, tĭng hơi bok, pa gŭ, pa phiăp. Anh cha a nau rih, anh pa cha a tơ jêng lah anh hơi. Dơ bơ geh bu nô. Jêng lah ai păn hơt kon tơ bu, dơ jêng lah đŏng kon plâu, dơ sâu bư tăng ngơ jơn, tao sâu bư tăng ngơ jơn, mlah teh bum, mlah nai joi, si joi gle, ai hi wai pin Bunong, dơ. Mlah sreh ngar, sreh ngar. Tăng geh jưng bư, ai lo rih anh cha am, dơ. Kê nau ueh, pa met hên, dơ. Bơ geh bư, na bơ geh, pa lah anh chu tong, ai lo anh rih, pa cha am, dơ. Ba đŏng gŭ măt pa U S U L nơh mâu ôh prai tât hên kơ ôh kơ kon. Kơ kon kơ sa tât năm anei, kơ mười pa tât bưh. Kơ hên tơm khah gŭ êng nơh khân pa tât anh ôp đŏng ya nơh hơi bưh nơh. Anh gŭ êh bưh nơh. Yơ phải họp đŏng kơ prơ klai tât hên klai gŭ êng pa tât hên klai gŭ êng tât jêng hên gŭ êng. Tơ lah ueh Kôranh Brah đŏng, tâm măt tâm pet ueh đŏng, jêng lah nau rƀŭn rgum, nau rlai cha am dă, jêng lah bư anh nĕ, jêng nĕ tru che ta, jêng tru wa yu dă, tru che toan ta. Dă rôh hơti hŏm khân pa hơi, hơi i tang lah nau i ndâk lah nau chroh i tât ta he kon sau che tru hơi, yor khân pa chroh cha am ta, che phong ta, nau rƀŭn rgum he ta lah rôh jêng yơn phong ăn. Gâp nchroh hăn anh nau rih khân pa cha am, dă ba rƀŭn ăt sông sa hơi, dă thôi. Kê đŏng ăt sông sa, nên ăp na prao, bưh hơ ôi, tât hơ. Ri hiu ma sa hơi yot nau chroh bưh anh, tât pa khăt gah, hơi nau pa rƀŭn, ăp na prao, na jêng phê, yơ ngot ti đŏng pa. Ba lăm he, na pa hơ pa, tah rƀŭn na e. Pa tah mon e, pa tah mi e, ba lah phê, ba tŭt hô đŏng phê, klăng pa đŭng pa. Ndrai ndia lah đŭk pơt mbưh nơh pa hơi đŏng anh kê nau đŭng lah hên mbưh nơh pa. Ta ôh klai hơi i sâu sa ma tê nhih tê si nĕ, tê i mbưh nau ji nĕ lah nê ơm. Jêng hên bơ gĭt ơm i ndơ nau ji nĕ lah nê bơ bưh bác sĩ lah i bơ bưh i nĕ yŏng i ji ôh hên anh hơi, anh dăl ji bu nơh mâu plah. A mê năl anh bưh nĕ nơh, ndơ lah mê nĕ nơh. Mâu gâp năl đŏng ai he. Chơ bưh pa ngai kung i he plah tŏ, ôh kon u duh tŏ, bu tăng lơh gâp tŏ. Pa dah ngai lĕ ngai lang, mâu i năn hơi ôi yot pa sâu nhih tê si hơi. Tĭng yot nhih tê si hơi, ôh anh đŏng sâu, jêh ri yơ Hat, nai yơ Đan, jêh ri kô Nhem, jêh ri mi Quen tah, nơh hơi i sâu gah puăn nuih, prăm pa i bĭt ndeh i, kon rơh mi Quen tah, nơh hơi i nau rih bưh nĕ tah. Tah, yơ nơh lah phê ba ăn lăp, ôh geh ji Covid, jêh ri ăn mi Quen tu hơi măt. Lah mi Quen phê măt hơi nhŭm lah bưh dă, dăn ri nơh lah prai, dăn ri el đŏng nơh lah. Hơi kô Nhem tơ lah hơi ngăn may ri bưh nĕ nơh, khŭt nĕ ăt bưh he lah ba đŏng mơ anh plơ̆, tai may nĕ tơ măt gĭl. Nĕ đŏng ôh anh lah hơi jêng bưh mâu gâp bơ geh sĕt. Mi Quen bơ geh sĕt nĕ bưh anh yŭt dăng ngai khăr khăr, ơm bơ ơm geh lah i hơi, ôi pa. Kêng a sâu hơi yơ Đan nĕ dŭt rngot anh nhŭm lăn nĕ hơi bưh, nĕ plah. Nĕ pa sa đŏng i lo răng chô nhih tê si, cha ngăn, cha ngen, pa bơ geh i tu lah. I hơi, i ôi, i kah lah ma măt. Bok ao mlah ndơ sông sa nhih hăm hơi i nau rih ma hơi, nau ueh Kôranh Brah hơi. Tât ta tê hơi, sâu hơi blai, mi Quen ri khoang, tât ta hiu tu. Ôh kô Nhem i Đan lah hơi, ôh, bơ lek. Chô tu mi tâm ndeh prăk taxi tu mi, mi lah ri ndơ. Mah ngăch ri hă e, mah nhing anh plơ̆ anh lah ta e, mah ngăch ri hơi, anh lah. Bơ bưh geh ri, lĕ bah hôm, nơh lah. Dĭng ôh, anh lah, bơ anh tâm pa ôi jêh ri, hơi pa năm tâm hê. Jêng lah hơi jêng nê chai pa năm tâm, pa nơh hơi, hên yơ măt pa bun breng, khân pa pa kai hơi. Bơ geh nau, jêh ri ăp măt nơh hơi lah. Ŏng pa ma ji, ŏng pa ma hô, tah kah, chăm nhih tê si, tâp hôm, hơi wơl bưh. Nơh, nau kônh wa, nau rih jêng, bơ đŏng pa sâu, ndel phang, ndrai oh, ndrai kon, bơ. Bơ geh ntĭnh oh kon, mri, bơ tah. Tât mho nar prăm, bơ tah. Jêng lah prăp mâu mbơh sơm hŏ nar puăn pa ri bơh nhih tê si. Tât nar prăm tah hên jă Phôl jêng đao năn Phôl nê ngih Brah nê. Kang mbơh sơm pa nê lah. Jêh mon nguay tah. Ăn pa yu sữa ma dư tiă ma ôch yu che, nê gâp ôch yu Sting nê lah. I tiăng ê ri che ma yu sữa hŏ bơh, nê jêh pa rvăt prơ sữa ăn yu. Jêh i ma i sa pa ăn sa piăng hơi, nê pau rơh du ngan, nê đŏng lah prơ lah. Jêh lôch phe rƀŭn mbơh sơm hơi, ndŭt ri phe rơh ngăt hơi. Lah huar wê, huar wê, jêh ôp hôm ơh, jêh. Nâm nê hă tơm năp lăp, hơi jêng nê rŭh ngrep tât nê ôi nê pra pin bơtô tơm 3 mong ôi pin bơtô yơh. Ê pa, phơi roh nơh i nau rêh bơh i nơh tơh lah ueh Kôranh Brah hơi. Krŏng hơi ê yô he i rêh hơi rngot pa, yô ma pa hơi nê ueh pa nê. Hơi lah ueh Kôranh Brah hơi krŏng ma tâm Kôranh Brah mâu nô kônh ueh nau rêh jêng pa. Mĭt oh kon pa tah hên dah jêng nơh ha. Pham ơ hên dô chên yuh hên i khât dak. Ê, nê jêt jêt ngoai ơ nơh mĭt ma hên dê ba rleh ôi nơh pa lah ueh Kôranh Brah nơh đŏng i ueh nau. Mĭt oh mĭt kon pa tah bôl lah nê, yơ đa nơh dê bôl lah hên tah. Dŭt n'hâm đŏng i nê bơh, mê̆ bơh hên pơh hên gŭ nhhôm ta yŭng nhà nước pa ban gŭ nhhôm. Hơi nau rêh hên nê he cha am tah lah ueh Kôranh Brah hơi pa hơi kơnê̆ sô hơi. Lah he pa kơi hơi geh nau tâm mĭt ueh hên nê oh nô ranh bơh hôm jêh ri oh bơh lôt. Jêh ri kônh nem păng trăk tơ phe oh nô, jêh ri oh nem. Ntai jêh ri pơchô oh nê nhem. Yơ đan yơ hat pa ơ hông kon tơ phe pơsôn nâng ơ phi trun tơ hên dô phe oh nô. Hơi lah ueh Kôranh Brah hơi tâm ôi kơ bơh sơm đŏng jêh ăn pa hơi ueh ma kơ he pa kơi tơ ueh ma đŏng. Bơ bơ i nau ndơ anh goi i nau rêh jêng tâm mĭt tâm rpê hên cha ap tah dŭt jăm păn bơh hên nau nau chroh. Yô ra hên oh kon dô hên nê bôl anh lah hai kon sao pa bơ dô chô lôh hơmêr. Jêh pa lah bơh sơm đŏng ê lor phi jơmêr pa lah bơh sơm ê lor pah kuah pah kôk chêng ŭnh. Pa ŏk kăn dŏng nau bơh sơm u che ma ôi bôl anh kah oh kon anh mah ma ôi nê nau bôn đô dô lĕ ueh. Ma ôi ria hô nê wen rôl hơi lah ueh Kôranh Brah hơi pa rêh. Jêh ri pa khât tâm Kôranh Brah nê, jêh ri Kôranh Brah i gŭ ndrel tâm păng nê mâu. Nau anh goi jêh kin ta oh pen ti pa rek mâu lah i gŭ chan păng tôp jêh nau rêng đê hơi anh jêh anh goi tơ.